Oke, welcome back to Ajudan Muda Berkelas. Intro. Oke, seperti biasa, ngoni jangan lupa subscribe, like, comment, share. Ajudan Muda Berkelas. Oke, seperti yang kita so bilang tu hari, kita menempati kita pe janji sandiri bahwa kita mo reaction video langsung dari pa de pe aplikasi TikTok. Oke. Karena mar ini random, nda dang sama deng laeng, memang langsung video-video babagoyang bagitu dang. Oke, nda usah perlu balama-lama. Dalam hitungan satu, dua, tiga. Oke, mulai. Makan beling di ujung genting. Ah, cakep. Aku pikir WhatsApp-ku yang pending, ternyata aku yang nggak penting. Jadi kebanyakan begini, kalau apa, cewek dang itu tagela-gela pa itu cowok. Tu cowok so tau dang kalu dia itu, tu cewek itu tagela-gela pa dia dang, suka skali. Sampe cowok laeng tanya dia nimau, dia tolak dang. Sampe dang dia bole beking dia tanya. Tu cowok mainkan dang de pe peran bagitu dang. Oh iyo, kita terima jo supaya dia senang lei dang, ada sedikit senang. Mar dalam hati itu cowok, kita cuma mo bermain akang ngana, mar ngana nintau. Tu so baku-baku chat so lama, akhirnya apa, ih, kiapa ini cowok so lama-lama dang, dia so nyanda rupa dulu dang. Ku ja balas tu chat, ku cepat-cepat. Nintau nda so ada cewek lain. Aduh, itu no kebanyakan. Jangan torang talalu tagila-gila pa satu cowok ato cewek. Masi banya orang laeng yang paling mangarti deng torang. Mungkin torang nda kanal ato sapa kek, yang penting bisa menilai deng torang pe perasaan, walau dalam chat, dalam nyata, ato apa kek, online, offline, bagitu dang. Oke, tong lanjut. Iya, oke, sama. By the way, nama kakak siapa? Namaku Baby. Tapi kamu boleh kok panggil aku Beb. Tai dah, Baby, nggak jelas, anjir. Panggil aku aja, Beb. Bukan, namanya Janda Firaun. Kau diem lah. Hai. Baik. Gak apa-apa, Beb, nih. Iya, nggak apa-apa. Kan namaku Baby, panggil aja Beb. Nggak, nggak, Bang. Namanya Janda Firaun, Bang. Jangan percaya. Heran, ganggu aja. Ini kok random tuh. Siapa? Oke. Aku namanya Bibo, Kak. Oh, iya. Oh, ini Cincau da reaction. Ini Cincau yang pemain yang GPX. Yang reaction pas gol deng Luan pas turun dapa apa di salah satu aplikasi itu, dang. Lita. Oke, tong lanjut. Hidup memang pahit, tapi aku harus tetap manis. Oh. Hidup memang pahit, tapi Mar sayang de pe durasi kurang. Kalu apa, edit ulur tambah sadiki. Oke. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Aku dengar-dengar di sini susah air, Pak, ya, di kampung sini, ya. Buat sekampung di sini ya mata airnya? Iya, untuk sekampung ini. Ini yang selama ini kami pakai untuk wudhu dan bersolat di masjid. Masjidnya ada di bawah sana, Pak. Lumayan jauh, Pak, ya? Ya, lumayan jauh. Bapak naik apa ke sini? Jalan kaki, Pak. Terus dipikul dibawa ke sana, ke masjid. Mundar-mandir berarti, ya? Iya. Walaupun ada kesulitan pun, Allah akan memberikan jalan. Insya Allah doa Bapak akan segera terkabul. Insya Allah, insya Allah. Saya, Hasan, akan membuka donasi untuk membuat wakaf sumur untuk orang di kampung-kampung sini. Tapi dari kami juga ada, biar donasi cepat terkumpul ya, Pak, ya. Kasih 10 juta, Pak, ya. Kasih banyak. Alhamdulillah, kebesaran Allah sehingga ini Allah turunkan untuk jamaah di sini, masyarakat di sini. Semoga orang Indonesia di sini. Oke, bagini, bagi ngoni yang bamandi talama bagitu, ato siram-siram percuma tu aer, coba ngoni bauni ini, kalu masuk pa ngoni pe FYP, ini boleh jadi pelajaran for torang samua. Jangan torang pikir, "Oh, torang pe daerah ka banya mata aer, jadi torang boleh, apa, bilang, buang-buang aer jo dang percuma." Nintau, masih banyak di daerah-daerah lain yang membutuhkan itu air dari torang. Oke, itu. Oh, Mobile Legend. Oke. Oh, ini recall ke? Ini no yang paling kita benci saban bermain ML. Kebanyakan orang dorang ja bilang begini, apa? Dorang so baku-baku gara dulu, ujung-ujung dong pe tim sandiri yang kalah. Itu no tu yang sadiki, dan kita mo kase tau pa ngoni, kal main serius, sungguh-sungguh. Oke, sorry kalo kita bari record ini ribut karna di sabla ada acara. Oke. Kita lanjut. Oke. Suami Kalo orang Manado, so dorang kalo ada acara apa, so dorang tu paling depan tu coba bagoyang. Oke, tong next. Eh, berdaster. Oh, daster ba. Oh, apa namanya? Daster. So itu baju. Oh, dodo, damage kuat, cok, anjing. Wuih. Yang ingus malele kal bauni. Oh, dodo. Awas masuk angin, pake solop. Tong baca komen dulu. Awas dasternya terbang. Aman kok, Kak, anjay. Uhuy. Tong lia dong pe video lain. Oke, tong bauni yang mana? Yang ini aja deh. Anjay. Oke. Oke, damage kuat, cok, anjing. Oh, dodo. Uhuy. Oke. Niat skali dorang beking ini no. Niat skali, cok. Lanjut. Oke, komen dulu. Torang kalo mo react musti minta izin. Oke. Ba-damage samua, cok, anjing. Oke. Oke. Rame kuat, cok, dorang. Oke, sampe sini jo kita pe video. Lain kali kita mo lebe banya, kita mo reaction, tapi so nda langsung pa de pe itu, kita cuma mo ambe de pe dari ta download dang kong ta tarus tempel seperti biasa. Oke, jang lupa ngoni like, comment, share, subscribe. Oke, salam terus semua.